Ouyere auhe, ouyere wokombanda keyuru nowokehi kombanda yehi. Ekweze rouyere, omaryangero nḓa tumbuka vari, mona ouyere wozonyose mau vetamisa ovirandonya, nouyere womweze au yama ovikarara patji, ngunda ouyere weyuva amau hana kanduruzu okukambahe. Orutjeno rwombura rwa tjene tuvari tutatu, indu omuzandu wa Tjiponda ka hingire ozongombe nokati komavara. Otjisuwahenge tji matji utu okupaturuka, tjandje ozonyose zo Girls Power ozenyenene nḓe hi na ehumbo nokuvarekwa Pacifica za kovera omukuru wonḓonḓu indji Ongariva. Ovitahoni vyozongazona zomeva ohange vya umbuka onḓonḓu mehi. Ve ritoorora nave suverasana ovakazona omatere vo Girls Power kutja omake wawo ye yeurasane mouzeu na moupupu. Okukara kwawo kwapamwe, orusuvero nomaunguriro wakumwe kaye zuu movandu. Omanyinganyingiro wehi nombepo otjisukusuku ko Girls Power okuveyaza okuhaṋa okuteya nangwari otjizeu, otjiṋa tji tja zikama nondando. Va haama va porimana ovakazona omatere vo Girls Power okuza mondiya Otjisewa tja Kambe ndji ri ndurumba mutwa rukuma. Omahaṋikiro otukondwa oo na iye, tji mave tara ozonḓuu nḓe ri komiti nozombaka komatambo wozohima. Omavara kouta wombura ya hitasana na mbi ve na vyo kotutu twawo nongondoroka. Okambumba kovengi nu va andera pomurongo, va hura va nawa va hurira kokure wombere yovikurya vyovararanganda. Okurya mo ri nu mo ri komukuu, mo ri poo mo rara. Mokati kawo mu na o Queen of Laughter, Matjeki Kapiringe, omukwenyandje keyanda ngu ma zu pOrundu rwozombara. Pe na ingwi womainya morutu otjotjipuka tjokuti tjiwa kapuwo wa mbambara, Sipora Hamukwaya. Pe na Kukuyu Lazarus Ndjono Topa, omundu worakana otjikonda mbunda tjomasa otja fana mama tje munda ku ye hapire. Omwambo ngwa mana Otjiherero, Tjiveri Itavera. Mokati kawo mu nongozu yomundu, Tjiveriveri ozombaze nḓe hi nomikato pokati, Shawana Hamulungu. Pe nOngero ku tja mbo ndji ha ri ombowa, omuzeze weraka rovakazendu nḓa fa Hakwenda. Ape kara Kaino Okaleesi Hakwenda, omuro mutonga womutima wombahe mbwa tjiwa okutjinda ovandu. Ma kara pi kokure novakwao ingo omuvambi womayo omapapa wonganda ya Tjizuma tjombura nombundu, Kato Anna Marie Tjituri. Atjihe tji kara notjiyandjewa, otjiyandjewa otjihuze tjo Girls Power okuza ku Ndjambi o Paulina Hamukwaya. Pe na ingwi ngu munikira pondomba, Rauna Kakulza Ngama, omukazona Kamembera wa ina ngu tjiwa okutwa po omambo nawa. Eye ma zu kOhamaupa. Pe na ingwi wometameta ndja wanisa avehe mo Girls Power, aruhe ngu ma yoro nu ka pindikirwa, ye Flow Yolandi wa Katjetje ngwa tumba ovandu. Ouyere wo Girls Power kombanda yehi owapeke. Girls Power onakuvangapo. Inga wa ṱuninwa i ami Mentoz Tjazapi, Tjisuwahenge, Atjipata.